Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Копки гуртын дышетскисьёс но дышетӥсьёс компьютеръёс сьӧры уин пуксёно луо. Мугез — туж ляб интернет. Таӵе югдур ньыляз школаосы. Туннэ Ижкарын шаерысь доброволецъёс куспын вожвылъяськон ортчиз. Арлы быдэ ортчись ӵошатскон аспӧртэм экзамен но киез волятон выллем луэ. Удмурт йӧскалык театр узырмиз, кыкетӥ залэз кылдӥз. Корка пыронзэс артистъёс выль ужен, кылбурен валче вамышъяса, спектаклен пусйизы. Дышетӥсьёс кык полэс уж быдэстоно луо, нош пиналъёс огъя кун аттестациялы дасяськыны телефонъёссэс уже куто. Сыӵе шугъяськонъёс кылдэмын Сьӧлта ёросысь Копки гуртын интернет ляб ужамен. Тужгес но со шӧдӥське школа уж бордын. Дышетскисьёс кулэ материал утчан понна, нош дышетӥсьёс электронный журналъёсты нуон понна компьютеръёс сьӧры уин пуксёно луо. Сьӧлта ёросысь Копки школаысь укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн азязы книга, тетрадь сяна, одно ик телефонъёссы поттэмын. ОГЭ-лы дасяськон понна ӵемысь интернетлы вазиськоно луэ, отын соослы онлайн ужъёс дасямын. Нылпиос асьсэос быгато асьсэдыз эскерыны, кыӵе соос быгатӥзы дасяськыны ини ОГЭ-лы. Созэ телефонысь яке планшетысь пырыса гинэ соос быгато карыны. Урокын сыӵе формаосты ОГЭ-лы дасяськыны ум быгатске. Школаын компьютеръёс вань, нош интернет ӧвӧл. Кызьы шуо ёрос кивалтӥсьёс, гуртын интернет вань, но со туж ляб. Нош ляб интернет сэрен зол курадӟо школаын. Кызьы пиналъёс, озьы ик дышетӥсьёс. Ог ньыль ар ини дышетонзэс татын кутӥсько электрон журналъёс. Соосты мылкыд каремъя гинэ нуоно ӧвӧл, со одно быдэстоно уж. Соин валче дышетӥсьёс электрон журналъёсы отметкаосты кык-куинь часъёсы уин гожъяно луо. Соку гинэ интернетлэн ӝоглыкез гуртын будэ, пе. Уин ку-кызьы изьыны выдылтэк, пока уд пыры, но и то не всегда пырыны быгатӥськод. Вуиськод озьы ик. Вот луэ со милям Филькина грамота, электронный журналмы. Со ведь вообще-то соин придумано, что сразу урок быре, отметкаоссэ пуктӥськод, темаоссэ пуктӥськод, мед мамаоссы, папаоссы адӟозы шуса. Но ми с большим опозданием. Озьы отметкаос электрон журналэ кык-куинь нуналлы, нош куддыр арнялы но ӝегаса пуксё. Вылаз ик дышетӥсьёс кык полэс уж быдэстоно луо. Туннэ бумага журналъёс школаын кутӥськыны кулэ ӧвӧл ни, нош татын соосты интернет ӧвӧлысь, нуэмысь ӧз ик дугдылэ. Таӵе югдур ёросысь 10 школаос пӧлысь ньыляз. Ёрос кивалтӥсьёслэн верамзыя, дышетсконъёсы оптоволокно кыскыны кулэ. Работа в районе ведётся по разрешению этой проблемы. Мы писали письмо в Министерство образования, как бы дают добро. Работа в настоящее время ведётся. Нош ку интернет тыро-пыдо ужаны кутскоз, ёросысь дышетонъя управлениын вераны ӧз тодэ. Но интернетэз кыдёкысь гуртъёсы вуттон бордын уж нуиське шаерамы, ивортэ информатизацияя но герӟетъя элькун агентство. Со ужъёслы элькун бюджетын 10 миллион манетлэсь уксё чакламын. Коньдон вуоз со ёросъёсы, кудъёсаз туннэ одӥг мобильной оператор но интернетэн герӟет уг сёты. Интернет герӟет кыскон программае пыризы 300 но солэсь тросгес улӥсьёсын гуртъёс. Проект ар пумозь быдэстэмын луыны кулэ. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Воткинскез котыртӥсь сюрес вылын автомашина койыкез шуккиз. 23 аресъем водитель вӧсь луиз, нош машина йӧнъянтэм паньгамын. ГИБДД-ын сак луыны куро, пӧйшуръёс шаерысь сюресъёс вылэ ӵем пото. Соин одно ик ӝоглыкез чаклано, кышкытлык кылдӥз ке, автомашинаез дугдытыны дыр мед тырмоз. Тодады вайытом на, койыкез шуккем понна водитель штраф тыре. Граждан кодексъя та выллем ДТП инкуазьлы ыштон ваён шуыса лыдъяське. Соин автомашинаен шуккем койык понна 40 сюрс манет тыроно луоз. Тылпу потыса коркалэн липетэз, кеносэз, котыр юртъер ӝуаз. Шудтэм учыр пусъемын толон ӝыт Алнаш ёросысь Гондыргуртын. Юрттэт ӝог вуиз, тылпуэн вакчи дыр куспын кысыса вуизы. Тылпу кысыны нырысетӥосыз пӧлын котьку но доброволецъёс вуо. МЧС автомобильёс лыктытозь, соос быгатэмзыя тылпулы вӧлскыны уг сёто, кысыны тыршо. Соин но туж валамон, шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министерстволэн доброволецъёсты дасянын бадӟым саклык висъямез. Туннэ Ижкарын шаерысь доброволецъёс куспын вожвылъяськон ортчиз. Тылпу кысӥсьёслы ас мылкыдзыя юрттӥсь ӧнерчиос куспын арлы быдэ радъяськись ужрад вожвылъяськон гинэ ӧвӧл. Быгатонлыкъёссэс возьматон сяна воргоронъёс дышетско но. Туэ ӧз ке пӧрмы, вуоно арлы кизы волялоз ни. Доброволец чотын пӧртэм ӧнеръёсын но удысъёсын тыршись воргоронъёс. Арысь аре тылпу кысӥсьлэн уженыз тодматско, быгатонлыкъёссэс волято. Ужасько ини добровольцем вить ар. А ас основной уже мынам дышетӥсь, школаын ужасько 24-тӥ арзэ ини. А кызьы сюриды доброволецэ? Ну, предложить тӥзы но, озьы гожтӥськи. Вазь тулысысен сӥзьылозь котьку но дась луоно тылпуэн нюръяськыны. Котькуд гуртын черодэн дежурство радъямын, шудтэм учыр луэ ке, ог-огзылы пӧртэм амалъёсъя ивор сёто. Куараен, соответственно, калык вера огзы-огзылы ульчае потса, вань тышкан тӥрлыкмы, соин тышкаськом, озьы вераськом ваньзылы, что тылӝу потӥз шуса. Гужем ӵоже сяна уж тырме толалтэ но. Толалтэ, мар-а, кишот, прудъёсын дасяськом, пожарникъёс медаз екымы шуса дасяськом весь. Майна ещё сакыришко шуод-а, мар-а. Даже бусыосын тани тыл потэ ке, жагъёс да маръёс куяло, милям кисере ӝуатэ, мияшко сое ӝуатэ, со турымъя кошке со, видимо, адӟиськод, мынӥськод, гуртысь адямиос но юрттӥсько, озьы ик юрттӥськом-а, мар-а шуод, пожар кысыны. Туннэ Удмуртиын оглом 500 пала доброволецъёслэн ёзъёссы кылдытэмын. Оглом соос шаерын 8 сюрс котыр лыдъясько. Александр Бикузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы урмон висёнэн нюръяськон понна 300 сюрс вакцина вуиз. Туннэ ӧнерчиос сое нюлэсъёсы, гурт котыръёсы интыяны кутскизы. Ужъёс мыно Ижкар котырын но. Татысь сад-бакчаос, нылпи шутэтскон лагерьёс но паркъёс котыре 12 сюрс вакцина интыямын луоз. Ӵапак татын угось урмонэн висись пӧйшуръёс адями вӧзын улӥсь пуны-кочышъёсын пумиськыло. Нош бӧрысь ини кышкыт через адямилы паланы быгато, висёнлэсь эмъюм ӧвӧл. Юрттыны быгатэ та вакцина гинэ. Та бадӟым проект куать арлы чакламын. Инфекциен нюръяськыны эмъюм тырмыт, шуо ӧнерчиос. Кылем аре урмон висёнэн черлам 50 пӧйшур но пудо шараямын вал. Туэ 29 ини. Та нуналъёсы госветслужба зарегистрировать кариз 14 районын, 25 район пӧлысь, тросгес Кез но Малой Пурга районын, быдэн вить учыр. Висёнэн бадӟым профилактической уж нуиське, пӧйшурасьёсын ужаськомы, собере калыкен ужаськомы. Бадӟымгес учкиськомы на вакцинопрофилактику, кочышъёс, пуныос вакцинировать мед каремын луоз гуртъёсын. Удмуртиын тэль мерттон азьланьтӥське. Туннэ нуналлы 5 сюрс гектар муос вылын писпу мерттэмын ни. Ужъёс йылпумъямын Грах, Юкаменск но Шаркан лесничествоосын. Соин ӵош нюлэс возёсъя министерствоын пусъё катэз тӥяса тэль куран учыръёсты но. Ар кутсконысен 18 учыр шараямын но 10 уголовной уж ӝутэмын. Лушкаськисьёс 500 кубометрлэсь ятыр нюлэс куразы. Ыштонъёс 8 миллион манетлэсь уногес. 26 улӥсьёс коньдонэн бадӟым ыштонъёс адӟизы ужбергатӥсен сэрен. Кунпуш ужъёсъя министерствоын пусъё, воргорон ньыль но ӝыны миллион манет тыр лэсьтӥськон материалъёс вузам но басьяськисьёс доры вуттымтэ. Со вылэ уголовной уж ӝутэмын, мошенничество статьяя. Ужбергатӥсь ассэ янгышен уг лыдъя, пусъё следовательёс. Та дырлы уж келямын судэ. Ижкарысь юртъёсы ӧжытсэ арня ӵоже шуныт сётозы на, веразы УКС-ын. Та пуктэт куазен герӟаськемын. Чакламъёсъя, квартираосы шуныт сётон куартолэзь пумозь кыстӥськоз. Озьы ик берлолы кельтэмын гумыосты эскерон но. Та ужъёс борды кутскыны чакламын вал 15-тӥ куартолэзе. Табере шуныт вутэк нырысетӥосыз коркаос кылёзы 23-тӥ куартолэзе. Ижкарын выльысь вераськон ӝутскиз Калашников проспект сярысь. Со вить иськемлэсь кузьгес луоз но Удмуртской ульчаысен Союзной урамозь кыстӥськоз. Тужгес но шугъяськытӥсез та бадӟым лэсьтӥськон ужын: проспект Восточный посёлок пыр ортчоз. Отысь 400 юртъёсты сэрттоно луоз. Музъемез басьтыны 2 миллиард манет чакламын. Ӧнерчиослэн чакламзыя, та сюрестӥ уй-нунал ӵоже 42 сюрс автомашинаос ортчозы. Озьы ик чакламын мерлыко транспортэз, автобус, троллейбусэн ӵош трамваез но та сюрестӥ лэзьыны. Проспектлэн огъя дуныз 7 миллиард манет котыр. Ужъёсты кутскыны чакламын вуоно арын. Вуоно арысен анай капитал борды эшшо 250 сюрс манет ватсэт тырыны быгатозы на. Сое басьтыны быгатозы 35 аресозь кыкетӥзэ нылпи вайисьёс. Со коньдонэз семья кутыны быгатозы ас мылкыд каремъя. Вице-премьер Ольга Голодец ӵектосэз дасяны куриз ужъя, коньдон ужпумъёсъя но экономикаез азинтонъя министерствоосты. Ватсэт сётӥськыны быгатоз ни 2018-тӥ арысен. Сарапул ёросысь дышетскисьёс аспӧртэм амалэн асьсэлэсь земляксэс, Совето Союзлэсь Геройзэ Павел Субботинэз буре вайизы. 12 школаосысь командаос «Зарница» шудӥзы. Огазе люкаськон интызы Уральское посёлок, ӵапак татын вордӥськемын Павел Субботин. Та воргорон война кутскытозь ужаз милициын, бӧрысь фронт. Нош дано нимен пусъемын 45-тӥ арын фашистъёслэсь обороназэс тӥяны быгатэмез понна. Пиналъёс понна шудонъёс кужымез эскерем сяна ватсаса тодэ вайытон амал луо. Нош ӵошатсконъёс зэмос ожгарчиослы сямен радъямын вал. Граната лэзьян, пыӵалэз сэрттон-бичан, 100 метре бызьылон но ыбылӥськон. Миым арын сямен ик вормизы Уральской посёлокысь пиналъёс. Табере соос кужымзэс эскерозы элькун зарницаын. Удмурт йӧскалык театр узырмиз, солэн спектакльёс возьматъяны кыкетӥ залэз кылдӥз. Таиз инты бадӟым ӧвӧл, 50-60 учкисьёслы гинэ чакламын, нош артистъёслы театр ужлэсь пӧртэм амалъёссэ эскерон понна бадӟым лаборатория. Корка пыронзэс артистъёс выль уженызы пусйизы, кылбурен валче вамышъяса. Выль залэн но постановкаен тодматскиз Борис Петров. Туала поэзиын лэчыт пумиськон. Йӧскалык театрлэсь пичи залзэ туала поэзиез крезьгурен но кырӟанъёсын герӟам ӝыт усьтэ. Сое дасязы но пуктӥзы асьсэос егит артистъёс. Выль инты кылдэмен кемалась малпанзы быдэсмыны кутскиз. Артистъёсмы понна со туж бадӟым, туж бадӟым шумпотон, малы ке шуоно, котькудӥз артист, кудӥзлэн аслаз малпанэз вань, шуом, со моноспектакль лэсьтыны быгатоз, яке туннэ сямен ик кылбуре тудэ сое выйыны, малы ке шуоно, али кылбур удыс, со, мон шуысал, туж актуальной тема. Артистъёс туала но кылем даурысь кылбурчиослэсь ужъёссэс кутӥзы. Соос яратон, инкуазь, шаерез гажан но мукет темаослы сӥземын. Чебер чуръёс небытак пӧлэстӥсько тодмо кырӟанъёсын. Учкисьёс но актёръёс пӧлы итӥсько. Пичи залын лэсьтӥськон ужъёс йылпумъямын ӧвӧл ай, нош лыктэмъёс сое кылбуретлэн сай улаз шедемынызы уг ик шӧдо. Милям складскиосмы ӧвӧл бере, ми отын как склад возим трос аръёс. И сое тани бушатӥм, лэсьтӥм как репетиционный класс, но туннэ со милям пичи зал луиз ини. Ми отчы басьтылӥм оборудование, ваньмыз оборудованиез вань ини, но зрительёслы ӧвӧл на пандусъёсмы. Милям со пандусъёсын туж умой луоз, туж чебер луоз, и сэре зрительлы туж удобно луоз адӟыны. Корка пыронэ театрлэн матысь эшъёсыз вуизы, но, кызьы шуо, куное кузьымтэк уг ветло. Культурая министр Владимир Соловьёв но кутскем ужез йылаз-пумаз вуттыны оскон сётӥз. Та вот кутскем ужды азьланяз но мед азинскоз, сыӵе мынам дэмламе потэ, ну и кузьым бордысен кутскид бере, куазь ог-огмес шедьтом но вераськом: Ева, мар, мар тыныд уг тырмы для полного счастья, как директору театра. Борис Петров, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тылобурдо куараосты кылзозы, турын-куаръёсты тодманы дышетскозы, кырӟалозы но эктозы. Лудорвай музей-заповедникын сизьыметӥез «Ильинский хоровод Него» фестиваль радъяськоз. Лудорвае люкаськозы шаерысьтымы фольклоръя нылпи коллективъёс. Туэ фестиваль сӥземын инкуазьлы. Озьы нимысьтыз площадкаосын нылпиос тодматскозы нымы-кибыосын, тылобурдоосын, турын-куаръёсын. Фестивале ӧтемын Суоми шаерысь крезьгурасьёс. Нырысьсэ шулдыръяськонэ пыриськоз Ижкарысь «Шудон» фольклор ансамбль но. Нырысетӥ отын ужпумез, мон шуысал, нылпиосты компьютер бордысь кыскыны, мед соос тодозы, мар со инкуазь. Соос мед тросгес бызьылозы, шуом, да мар-а, шудомы, бадӟым хороводъёс луозы, пӧртэм точкаос луозы, кытын озьы ик пӧртэмесь заданиос луозы, шуом, тылобурдо куараосты кылзыны, кин со шуса тодыны. «Шудон» коллективысь 11 нылъёс тодмо уно калык куспо но огъя Россия вожвылъяськонъёсын вормонъёсынызы. Соос ужало удмурт калык фольклорез вӧлмытон бордын. Мукет нылпи коллективъёс радын трос тунсыкозэ тодэм сяна, нылъёс та фестивалин ас устолыксэс но возьматыны быгато. Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ӵуказе ӵукна ик дышем дыре. Ӟеч луэ.